Ami ekkan nuo gari lobong. Oi shraddhaban dayok dayika, Avedana Forest Monastery-t ami ekkan 4x4 nuo gari lobong berade serade judo obatte. Ei garigan sombhoboto March major 10 hoite 15 tarigo bidire Aizawl lungi paregi ami ekkan nuo gari lobong. Te ecche olode sei gariganor poidene onekor mannor jolpona kolpona. Te seni hodokkani clarification dim. Hoito oi pare onek shraddhaban dayok dayika more shraddha goron, tara uju surung side sada manuj kenitte hodokkani hoda hon. Ar hoito oi pare, hoito tarattun ene onyo ekkan mon agede, seniyo oi pare. Accha, je obo, gari je ekkan lobong amar, te onekke honde olode bhanter gari hi dorkar oye, bhante gari hinile mannor man sonman homibo, mane bhanter proti shraddha homibo, man sonman homibo, gomanottun bojongan bej oi jebogoi, sedokke guri hon, bhanter hi gari dorkar oyede, bhanter hi gari proyojon oye, tara do bhante manuj, a onekke iben o hon, bile hobor pa jai de ai, a bhante emba ekkan hiyong tulir. Hiyongan ekke sara ong na. Hiyong sara no ode hi bhanter aro gari purane maette. Hiyongan ekka sara ok, se baredi te gari loi paribo, edokke guri hon. Accha, je je mone hodo sat, hodokkani point to point, main jara oye te kappi appi, main point to not, pin point lage hodokkani hoda. Bhanter gari hitte lager? Gari hinile ba tar proti dayok dayikar shraddha homibo, oshraddha jagibo, dhormor proti mannor shraddha no jagibo, bhangi jebogoi, edokke. Mui do hono karon no delung, hingirine shraddha homibo siyen, hon reason-e homibo. Hon angle-ottun hini homibo ai. Bhante ekkan gari hinili ba hiyongot ekkan. Bhante hini mane dayoge loi dibekke. Te aro sende mui noyo degong, hon reason-e hon angle-ottun degon tara, mui do no degong. Te mui sen reason-an dim hoi mane hittey hi honne na. Te aro ek dagiye honde olode bhante hiyong tuler, hiyongan ekka sara ong na, sokke gari tari hinibo. O mare, bhante boyos ikko edokke oye. Hiyongan do iben ekkan dangor sompot, e haman do soli jebo yo jebo. Hiyongo ham homole puroi di. Jara jara hiyongoi bhante soromondoi ludu hudu close guri royo hobor pebade hiyongo ham homole puroi di. Jen ekkan. Accha, jaok, jen ami dangor hiyongan tulir, jen ekkan nijere nije itihas ar bijok. Bekkunor amar sompotti iben ekkan gorbito obatte. Sara North East India-t begottun dangor Buddho Viharan ami bane. E Buddho Viharan do Ambani Adani dokke manuj bile tenga agon bile ekka gor moide bekkani udar guli pot pot guri oi jebogoi. Sedokke do ami noi. Jedokkani dan dokkine amaidu ejer, sigun aro borot guri guri ami hiyongan bane. Jedo hoi ekko bojor lagibo do dokke mane hiyong tulona, dokke mane. Je hoi ekko bojor lagibo complete ode. Hiyongan sara obo, te bhante hinibo sokke already 45-50 bojor bhante boyos obogoi, sokke te gari hini do bhante. Jokke sogobong pagana obogoi, sul pagana heye jamsi de ire dattun ekka lora longora obakkoi, dohonne bogorai obogoi. Sokke gari hinile hissu labe dotto noi. Bana berana serana bare, ekka ekko be indi undi ekka ekko berana serana bare. Ikkunu rode bole agonge somoibot. Ejo song boyoj agede somoibot. Doromoro agonge somoibot. Jindi mone hoi sindi jei paronge, hei paronge somoibot iye gari lagette. Ikkunu hinile bej mongol obode. Hittey? Ikkunu mui Tripura sidu dhormo desonade jei parim. Arunachalot lagette hono ekkan hamot sidu dhormo desona onek dayok dayika siduyo agon. Dan dokkine padan de. Siduyo jei parim mui. Mizoramot jei parim, Mongol Sutro hoi di parim, boide tomare moitri bhabona guri di parim, mongol kamona guri di parim, puran bola mongolotte. Aro hi guri parim? Ui, agediyo do more dekku. Sine sanye rung rang jagat jene jeye dhormo prochar guri parim boide aro. Dhormo prochar guri parim boide. Jidu mone monji hiyong nei, Buddho Vihar nei, gorib manuj tara bhante soromon dagine dagi dan dokkine guribar, dhormo hoda sunibar tarattun saddo nei. Sedokke jagat mui ei jagot no jang, aro jei parim. Senotte olode ikkunu hinile judo obode. Jokke sogong pagibogoi, buro oyongoi, hiyongan jara oye, 45-50 bojor oi jeyongoi. Adu gile hojok hojok, blood pressure high. Blood sugar high, sokkene sokkune gome no dedon. Homor pire, homor pire do already age. Dak pire sigutte ekkan nole ekkan osuk oi jeyegoi. Boyojor loge loge, poristitir loge loge, somoyor loge loge, munissoror mon manosik heye bekkani bodoli jai somoyor loge loge. Hoito sokkene daru budibo, jugulo debo, adamra obo, duniyar hoito. Nijo heyegan nije gor feel obo, heye gada oi jabogoi, gor oi jabogoi, bari oi jabogoi. Sokke hono hitte jebattun. Rot bol agede somoibot, dhormo procharot jer sirit, puran bola mongolotte jer sirit, dhormo desona jer sirit, suge osuge bebohar guribong. Ei ekko gari lagette. Buro oi ai hinilegoi bana ekka ekko sero bala bongana bara hissu amon noi bo ar se garigan. Sokke mor heye gor, sokkunedi gome no deger, hoito oyo pare do buro boyojot nature iben olode. Adu piri, dak sigut sigut, blood pressure, o, alu hei no pare bo, piyej hei no pare, gajor hei no pare, duniyar listi oi jabo goi sokkene, blood sugar. Sokke hi ham guribe tui Buddho sasonot? Puran bola mongolotte, dhormo procharotte sokke hi ham guribe ar tui? Sokke do bana hiyonganot boi tenei te, dayok dayikai siyong dibek, ba, salam guribek, sadhu, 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 bana iben hoi hoi thaide somoi sokkene. Ui buro buri ole nadin dule dule thaide somoi dokke, e dokke gurinei. Rot bol sirit birit jindi pai je parede somoibot ekkore. Senotte mui physically ham gorongge onege dego tumi e dokke gurinei. E somoibot parede. 50-60 bojor poredi jei no parim mui, ui sakko baganot gaj para jei no parim sokkene, heye gor obo, gai gai udonot bereleyo. Dole theng biji dibo, benga obo, heye gor oye debo. Boyojo loge loge, senotte. Te sroddha hingiri homer mui do hobor no pang, hi dokke guri homibo mui ekkan gari lole ba. Mui mane dayok dayikai loi dedon de. Bhante hiyongan sara ole. No, sara obar agedi ye. Campaign guribelotte, procharot jebatte, dhormo procharot jebatte, dukke manyeore ekkan gom ham guri dibolotte, pora hita ham puran bola mongolotte ham guribatte. Ikko lagette jebatte. Sokke noi. Sokke ole oyo bala hintu ikko lagette. Ei jobon hal dhoromoro, rokto mangso dhoromoro agede, tontonni agede somoibot. Hiji hiji, hiji hiji gome gome jittur pare agudi agudi ham guribatte. Ikkunu lagette gari 4x4. Ta sara ami aro dem dem lak podot, edokke podot. He. Ei garigan lone loi hiyongo construction janye guri soler sanye guri soli tebo. Haron manye je hiyong banebatte, je dan dokkine goron, se tenga je gari hinibonge no. Dayok dayika EMI di dibekke maj baginei tenga 1000, tenga 1000 guri group oyon debo, ekko group banette ami group oi jeyegoi de. Dayok dayika uni tenga 1000, tenga 1000, prottek maje ekko group baneye, jon maine 1000, 1000, 1000, 1000 o judi dile, monthly EMI un sottun oi jebakkoi de. Na bile se manye hiyong banebatte tenga dan dokkine gocchon, se tenga un bhante sar har gorette, gari hine loi de bile, bera loi de bile, ekka enjoy gorette bile. No. Iben sroddha goronde dayok dayikkune, jigune already hiyong construction-otte pillar sponsor gocchon, tenga boje don, edokke amonor puranor dayok. Jigune more sinon, more buji pacchon, close gurine more jara hobor peyon se dayokkune di dibekke. Hono joma tenga hiyongo construction o noi. In fact, dane pange Mongol Sutro songho dane je kuno ekko manyer birthday oye bile, tarar bile sumulongo anniversary bile, je kuno ekkan iyet, pottom salary bile peye de, "O bhante tui lari," ese guri te manyer dan dokkine jidukko ejon. Bekkun sigun ama hiyonganot mui lagange, lagei dide. Senotte ama hiyonga mane jujjure, jujjure, jujjure ojar loi di. Moiyen ole uju surung, moiyen jara ye uju surung, side sada jara mo loi close obagi hobor peba. Lugeye hissu nei, lugeye hi? Jen hobalak monot hatte, hobalak holo, se polleye polleye tera mera bile indi thakke, indi tergeye mergeye, indi lagi logoi gulibo. Senne lali macche macche hoda nei. Mo jinghanigan ekkan open book. Hulo boi mo jinghanigan. Lugebar hi age? Gal madibar hi age ai ribot? Benga tera hoda hobar hi age? Ekkore uju surung, gari ekkan lagette. Hono construction-o tenga horonyo don. In fact, manye construction-otte jidukko tenga dan goron, se tenga uno barayo mo personal dan dokkidette jidukko manye use goron. Bek puran bola mongolotte, hiyongotte, Buddho sasonor mongolotte mui lagei donge. Ei je nuo gari je ekkan ami hinibong, doromoro 4x4. More hoj peye, more meye guriye, sroddha guriye dayoge, jigune already hiyongotte already tenga don, dedon. Senge manye, "O, bhante re," bile hono, sappoyo no murok, lodikkoyo no bangok, ama je 1000 tenga ba 2000 tenga EMI dile hi hoide? Jara ekka agede manuj sroddha bola edokke manye di dedonde, siyor no. Senotte ibot bekkan clear oi jakkoi. Ar songsarot manye hare bodnam no goronde ai jabot, hare bodnam no goronde. Hi Buddhore bodnam guriye no elak manuj? Hare bodnam no goronde. Hi bodnam si? Tui jodi ikko bana den guri guri, babna guri guri thacche yo oi, ibakke. Bana sok katte sigun do hissu no oi, sigun puran bola mongolotte hissu ham no goron, bana dan dokkine goronde. Ek dagi thebakke, Debodotto party anni oi, ibakke. Puran bola manyo duo sur hissu no lagon, igun bana dan dokkine bana sokkun hadi thebakke olor, mui gom no pang, se ek dagi obak. Aro tui jodi puran bola mongolotte rojei, habor subor jodi bak guri docche diyo, honobar jodi sol, ton, bhat bipodot pocche manyor, gorib manyore jodi bak guri docche diyo tui, seni parang bhanter ham, seni grihi ham, bhante parang dayogore dan di parede. Igun thagur noi, igun hugur, edokke hoye tande manuj honde. Thagur noi, igun hugur, dayogo ham seni. Bhante ham dobo na diyan gorana. Arak dai tebak parahita ham jokke puran bola mongolotte roje bak guri dolloi, habor subor ba je hono ekkan bile osuk kere bile tenga poije dor ba hospitalot nejor. Jodi photo tulocche oi, seni photo tulona dekaba seni punyo no obo manya manyore degebatte, se ek dagi hoye tebak. Aro tui jodi photo yo no tulocche oi, aro ek dagi Debodotto party hi obak. Ahoi, ai bhante udo umore mui dan dokkine gotte no dilung, manyore osuk kere help gotte no dilung, gorib dukkere do sahajjo gotte no dilung. Photo tulile yo bile dekaba. Social mediat dile bile dekaba, bana bana punyo no obo, bana nagojol guribe manyore degebatte. Ar no degele bile, "O hoi, more do no dilung, mui hi punyo ham gotte." Ar te dan deb age, soto gujuri age, bonduk banga age, ui mar bara age, ba songsaro hajat age. Te hudu debo mo loge no tele mui hi gorongor? Photo tulileyo, pegede pegede jol guribe, no tulileyo jol guribe. Hoda holeyo bile, "Hoda hoi, hoda hoi, bhante, hoda hoi de nitto eban nebo." Hoda no holeyo bile, "Eh, no matte eban nebo, bu bile eje." Songsarot hare bodnam no goronai manye. Te bodnam bidnam ei sei loi, handayo no gorong mui ni. Mo sillo jodi thik tele puran bola mongolotte. Puran bolare jodi mui omongol, hani, durniti, ei sei bujong jodi no gorongotte oi. O, mo pillo sale thik age. Bagi per pere gorande ini bek ma handa no rong. Omo hodo jodi bek sok soda maji dok gurile, sok soda maji dok jodi bek hatto lagile, sokke ek brush dongi ai, hulo gurine. Motte hono jon no lage, Narendra Modi ole poribo se brush. Uju suru mo siyen. Hi sroddha homer, hi dhormo poriyani otte ai. Hi engo ham gorongor mui, nije jene je physically ham gorongor, hoto uju seyode mo social media bu. Bikku bad diya gurine. Nije mui physically ham lead gorongor, gorong hoide. Ar mo dokke manye ekkan sori bette, pangot jebatte, osuge bisuge bebohar guri bette, Mongol Sutro dhormo desona dibette, ui Buddho Vihar nei mone monji rungrang jagat dhormo prochar jebatte, ar ekkan gari lole hi hoi jai di? Sanda guriye manuj, derang macche manuj, nage moge maramari guriye manuj, nagojol gurine gari loi berade jodi tomar poranot jodi iye no gorette oi. Ekko sil pale manye, Buddho sasonot ham gorotte manye, ekko bhikkhu brahmacharjo jingani palene jinganiyan hada. Bana lecture mari mari no age, physically ham from the front, mujungot jeinei je ham lead gorette oi. Ar sibe berele hiye poranot hoj hoj ebo? Poranot sul hudibo. E sul sul ebo, pire guribo. Ini hoye hoye thebak, jen goto jat hoye thebak. Ini mui bek handa no rong. Jara buji belak ei video gan ole siunotte, side sada jara agon. O, oito ei gari gan lole manyor osroddha ebo na ei bhanter proti. Hono hiyongo tenga hono hoi jebak na sindi. Siunotte ekkan clarification, hiyongo tenga hono hoi no jebak. Ei mo dayok, hoj peye dayok, apon dayok, jiune suge duge, jibone morone mo loi lagi tan. Igune EMI dibekke, tara do already tenga hiyongotte onek don, edokke gurinei. Hiyongo tenga hoi no jebak, a hiyongo ham soliyo tebo. In fact, aro ekkan 4x4 gari, doromoro gari pele, bhanter berade serade jut obode, dhormo prochar gotte jut obode, puran bola mongolotte ham gotte jut obode. Iben olode mor icche hoda. Bek puran bolar mongol ok, ami ekkan 4x4 gari lobong. Te siyen olode hoito bekkani Bhogobane suge mongole thele, March major 10 hoite 15 tarigo bidire lungibogi, gelle 20 tarigot bile, ei majcho February 20 tarigot bile, sen billing oye Bombettun padadon ikko garigan. Aijolo sidu lungegi 10, 12 tarik ba 15 tarik edokke lagi pare, mere hoyon, phone gocchon, message don, edokke gurinei. Jate iben olode clarification. Duniyar Pope Francis je plane doi uri uri beratte, iyettun Rome-ottun hi ekkore hisaot guri adi adi edo nahi Pope Francis je? Christian o Catholic-or selabu, nahi iye loi edo, gari loi ole edo sitturottun, te do personal plane doi beratte. A mui Saikudil jebatte, Konbu jebatte, ui Buddho Vihar nei jagat jebatte, puran bola mongolotte duge suge lagi thebatte, a ekkan gari loi gele hi hoj udette ne, parangi udette, uju uju hoda. Te clarification iben, ami ekkan gari lobong, te hiyongo ham hono hamper no obo. Time-o loge loge amar vision change o puribo. Time-o poristhitir loge loge amattun, amar hodokkani strategy bodola puribo. Manuj duniyar Christian-o missionary-gun bachchoi publicity dege dege nobongon Christmas-ot hudu hudu New Year-ot eise gurinei uri. Mui hi guru gari loi jedung? Hon Buddho putro Siddhartho sicchore din mane buro baganotte dungoi nai mui eise gurinei. Puran bola mongolotte bonga no puribo, diya no puribo, hada no puribo ekkena. E ikkunu gari lagette. Ham guri parede somoibot, bere sere parede somoibot. Buro ole gari lole hi obo bana, olo gurinei ekka ekka Mongol Sutro oi dibe loi adama adama ittur hamot ebode. Sokke tui Tripura jei no paribe, Arunachal jei no paribe, oi Parba jei no paribe, Bonduk Banga Marpara jei no paribe, Saikuri jei no paribe, Borora Sora jei no paribe, tui Rajmondol jei no paribe, sokkene heye piri obo. Ei rotbo lagede somoibot, dhormo procharotte, mongolotte gari lagede ikkunu jadi jadi gurinei. Asen ami hinibong, sroddhaban dayok dayika, jara jara e jabot EMI dibette tenga dedon already, te monthly EMI debol dibe, puranor murottun tomar proti moitri, kritoggota ar sadhubad, tumi more je bujjo, mor proti je ekkan sroddha. Ei punyor phole Arjo Mitro Buddhore lak pene pei nirbanor hetu ok, tomar orohotto margo phol labar hetu, pebar hetu ok. Ara jara jara agon like minded manuj, onegor 100 tenga, o Homola Nogoro dokke jagat ekko whisky hinile 1200 tenga de, onege manye ei je guri pelan de. 1000 tenga monthly bile EMI dena, o bhante puran bola. Ekko brahmosojjo jinghani, sara jinghaniyan bhante une oi age, e tyakkani eto sohoj. E bhantebo berebatte serebatte suge duge berebatte ole yo gari ekkan dorkar. Maje 1000 tenga mui EMI debol dim. Edokke feel goriye sroddhaban dayok dayika thele yo tumi molloi contact goriba. Huge pojime uttore degine songsarot jidukko manuj agon. In fact, Mizoramo barayo. Singapurot bile hoyekko Changma, thandoi diye Changma family, hiye bol oyon, hiye bo no olon aro edokke gurinei. Nangani mui no hom, tara nangani mention guribetteyo no hon more. Tara pocchono ei nuo garigan hinibette monthly tenga pada docchon de ikkunu more. O, ektal kritoggota, toma sidu ektal sadhubad, ektal moitri. Ei dhoronor open minded manuj, far sighted, durodorshi babi paron, ei dhoronor sroddhaban dayok dayika jodi thele, molloi contact guri pariba. Mo contact number olode 9636762211. Ibe mo contact number, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Jara jara maje 1000 tenga ba hi sittun bejo ok, monthly bile mui igun bhante, haron 50,000, 1 lakh mui hum joma guri di no parong. Maje maje 1000 tenga gele hi oide, 2000 tenga gele hi oide? Edokke agede manuj jodi thele molloi contact guri pariba. Ami ekkan gari hinibong. Garigan olode Thar Roxx. Yes, mui dolo pang se garigan, seno huli hom. Doro moro 4x4 Thar Roxx 4x4. Te iben olode second top model lo ai, iben ole manual transmission. Te second top model lo. Te mocha brown honde ibenere nuo gurinei. Polim polim nigilede sini do sitteni dup. Iyeni ole brown color sitteni nuo. Ei bojor te ekko nigilede delivery VVIP te. Ek di dinot te delivery otte ejotte edokke gurinei ei bojor botte. Bekkunore sadhubad, bekkunore moitri. Hiyongo ham, Buddho sasono ham lagi thebo. Ei ek ek roktor pudo, ek ek nijej, ek ek bol. Puran bola mongolotte, puran bola sugotte yo ami hadei dibong. Buddho sason mongol ok, puran bolar mongol ok, ei kamona gorilung.